Di Tuhan pung tangan sonde ada yang namanya terlalu kici, terlalu sedikit. Salom basodara samua. Sanang sakali bisa katumu kambali deng sodara-sodara samua. Katong ada sama-sama di Tuhan pung muka lewat mimbar UBB ini saat. Deu, mari beta ajak samua basodara katong siap hati, katong berdoa untuk katong mulai katong punya sambayang sama-sama. Mari katong samua berdoa. Tuhan Yesus, tarima kasi banya. Sanang sakali Tuhan kasi ijin katong datang di Tuhan pung muka dengan sagala katong pung keadaan. Tarima kasi banya, Tuhan. Katong parcaya bahwa Tuhan talalu sayang sang katong. Tuhan sonde parna kastenga sang katong. Karna itu, katong juga mau supaya Tuhan pung isi hati bisa katong mangarti, supaya katong pung jalan idop yang ada Tuhan masi kasi ijin, katong bisa kasi jalan deng bae sampe saat nanti Tuhan pange pulang sang katong samua. Tarima kasi Tuhan Yesus, ini katong pung doa, katong pung hati su siap. Tuhan kasi Tuhan pung firman, Tuhan pung suara manis untuk samua katong yang ada. Amin. Deu, basodara samua, ini kali beta mau ajak katong samua untuk dengar Tuhan pung isi hati, lalu katong balajar sadiki Tuhan punya mau untuk katong pung diri. Iko apa yang tertulis dalam Injil Markus. Markus pasal 6, Markus pasal 6 ayat 30 sampe 44. Markus pasal 6 ayat 30 sampe ayat 44. Mari katong samua ikot. Ini katong mau baca dalam bahasa Kupang, katong pung bahasa ibu, bahasa Kupang. Satu waktu, ana bua yang Yesus su utus tu, dong pulang samua ko bakumpul ulang lai deng Dia. Dong kasi tau samua yang dong su bekin, deng apa yang dong su ajar sang orang dong. Ma itu waktu, talalu banya orang bajalan pi datang ko cari sang Yesus. Sampe-sampe Dia deng Dia pung ana bua dong sonde bisa makan lai. Ju Yesus kasi tau Dia pung ana bua dong bilang, "Mari ko kotong pi cari tampa sunyi, ko kotong bisa barenti cape ame sadiki do." Jadi dong samua nae pi dalam parahu, ko pi cari tampa sunyi yang jao dari kampong. Ma itu orang banya dong dapa lia Yesus dong pung parahu pi iko-iko dano pung pinggir. Ais dong kaluar kampong iko jalan darat, ju dong sampe lebe dolo dari Yesus dong. Waktu Yesus turun dari parahu, ju Dia dapa lia orang banya su tunggu sang Dia. Ais ju Dia jato kasian sang dong, tagal dong samua sonde tau mau bikin apa. Sama ke domba yang sonde ada pung gambala. Ais Dia ajar sang dong Tuhan Allah pung mau, dari siang sampe sore. Ju Dia pung ana bua dong kasi tau sang Dia bilang, "Papa, lebe bae Papa suru ini orang dong samua ko dong pi beli makan di kampong-kampong badeka di sini. Te ini su sore ni, deng sonde ada makanan di sini." Ma Yesus manyao bilang, "Sonde usa, bosong sa yang kasi makan sang dong." Ma dong bale tanya bilang, "Awe, kalo botong kasi makan orang bagini banya, na botong musti kasi kaluar doi banya mau mati. Sama ke satu tukang pung gaji 1 taon. Mana bisa botong dapa doi banya bagitu?" Ju Yesus manyao bilang, "Bosong pi cari tau dolo sapa yang ada bawa bakal." Ais ju dong pi cari tau, ju dong kambali kasi tau bilang, "Ada roti lima bua deng ikan dua ekor sa." Ais Yesus suru itu orang samua ko dudu bakumpul di atas rumput. Ju dong pi dudu bakumpul. Ada yang bakumpul 100-100 orang, deng ada yang 50-50 orang. Ais ju Yesus ame itu roti lima bua deng itu ikan dua ekor, ju Dia mangada pi langit ko minta tarima kasi sang Tuhan Allah. Ais itu, Dia kasi pica-pica itu roti, ju sorong kasi pi Dia pung ana bua, ko dong pi bagi-bagi kasi sang itu orang dong samua. Itu ikan dua ekor ju Dia bagi-bagi kasi. Ais ju dong samua makan sampe kinyang. Makan abis ju, itu ana bua dong pi kumpul ame itu makanan yang lebe dong, ponu 12 bakul. Itu orang dong kira-kira ada 5.000 orang. Itu baru itong laki-laki yang makan sa. Balom reken tamba parampuan deng ana-ana. Nah, itu sudah Tuhan pung suara manis datang ame di kotong masing-masing. Beta berdoa supaya itu Tuhan pung suara manis sonto ame kotong punya isi hati semua, kotong pung pikiran semua, dan kotong semua senang, lalu kotong simpan bae-bae dalam kotong pung hati. Mangarti yang kotong dapa itu kotong bikin, ya, bikin di dalam kotong pung idop tiap hari. Kotong jadi orang yang paling senang, paling bahagia dalam ini idop. Neu, basodara semua, memang katong manusia ni talalu ontong, ya, talalu ontong. Kotong su berdosa, ma Tuhan mau supaya kotong samua tetap idop. Tuhan tarus piara ame sang katong samua. Ya, baik kotong satu-satu orang, ya, pribadi-pribadi, orang per orang, atau kotong keluarga-keluarga, dan juga kotong sampe kotong dalam kumpulan banyak orang. Ya, kotong dalam kumpulan banyak orang. Tuhan piara ame, Tuhan rawat ame, Tuhan jaga ame sang kotong. Jadi basodara samua, ternyata Tuhan Yesus itu pung sayang sang kotong samua itu sonde parna kurang. Itu kotong inga bae-bae, sonde parna kurang, sonde parna abis. Kotong lia contoh sa, mari kotong lia contoh sa. Di darat ini ada tumbuh banyak sekali tanaman-tanaman, tumbuh-tumbuhan, makanan tumbuh di darat itu ada banyak. Wah, kotong bisa ketu ame di sana, kotong bisa olah ame untuk kotong pung diri. Udara, juga di darat itu ada banyak hewan-hewan yang marayap di situ, bajalan balari di situ. Ada terlalu banyak. Di udara banyak unggas, ya, yang ada di situ. Apalagi di laut. Di laut banyak sekali juga, ya, sama sa deng di darat itu. Oh, banyak sekali yang Tuhan kasi hidup di laut itu, dan kotong bisa dapat dari situ untuk kotong piara ame kotong pung hidup, ya. Ada banyak sekali, ya, jenis-jenis makanan, ya, segala sesuatu yang kotong bisa ambil, bukan untuk kotong makan sa, tapi untuk kotong pake untuk jaga kotong pung kesehatan juga. Terlalu bagus sekali. Ya, tinggal karmana kotong bisa rajin sa, ya. Urus bae-bae, rawat bae-bae ini semua yang ada di darat, yang ada di udara, yang ada di laut. Urus bae-bae supaya bisa itu barang dong nanti bisa rawat, ya, bisa ator kotong pung idop. Jangan kotong urus pake kotong pung nafsu, kotong pung seraka, supaya itu barang dong jangan capat rusak, jangan lalu nanti sonde ada lai. Nah, karna Tuhan su ator bagitu rupa. Nah, ator bagitu rupa supaya itu semua yang ada di darat, di udara, di laut itu jadi alat, jadi alat di Tuhan pung tangan, dari Tuhan pung tangan untuk rawat ame kotong semua pung hidup. Tuhan sonde mau, ya. Tuhan sonde mau kotong ini, siapa pun dari kotong ini keleleran. Nah, itu keleleran, ya, di ini hidup. Ya, sama ke orang yang sonde ada dia punya keluarga, sama ke orang yang, apa, son ada bapa mama. Sama ke domba-domba yang son ada dia pung gembala. Jadi jalan pal pi pal datang iko mau sa. Sama ke ini, di ini bacaan yang tadi kotong su baca itu, Tuhan sonde mau ini orang-orang banyak yang datang di Tuhan itu dong kelaleran. Tuhan sonde mau lihat dong itu sama ke orang yang sonde ada gembala. Nah, jadi begitu. Apalai ya, apalai ini orang-orang yang memang di dalam dia pung hati itu, dalam dia pung hidup itu, dia terlalu kepingin supaya dia dengar Tuhan pung isi hati, terlalu kepingin dengar Tuhan pung omong, terlalu kepingin dengan dengar Tuhan pung pengajaran, terlalu kepingin untuk datang ko ketemu dengan Tuhan. Ya. Orang-orang begitu, sonde mungkin itu Tuhan mau kasi tinggal dia itu kelaleran ini. Son ada orang yang lihat dalam dia pung hidup. Tuhan bukan pribadi yang sonde nodek, ya, dengan Tuhan pung anak-anak, ya, pung keadaan. Tuhan bukan hanya kepingin lihat kotong punya percaya di Tuhan saja yang baik, ya. Tuhan sonde hanya kepingin supaya kotong pung jiwa saja yang Tuhan kasih puas, kasih kenyang, ya. Sonde hanya itu. Tapi Tuhan juga lihat ini kotong pung diri badan ini, ya, Tuhan juga pingin supaya kotong pung diri badan ini juga tumbuh jadi baik, ya, jadi dapat piara deng baik. Jadi Tuhan lihat ame sang kotong semua. Itu yang tadi beta bilang di muka tu, kotong orang per orang, kotong keluarga-keluarga, malah kotong dalam jumlah kumpulan yang besar, Tuhan perhatikan semua pung kebutuhan. Nah, dalam ini bacaan tadi, ya, basaudara semua, Tuhan pung isi hati yang kotong su baca, su dengar itu. Nah, Tuhan kasih, selain su kasih puas ini orang banyak pung roh yang lapar, dong pung jiwa yang lapar, yang dong terlalu kepingin deng apa, ada di Tuhan pung muka, yang kepingin dengar Tuhan pung ajaran itu, ya. Itu ini bacaan kan kasih tahu dong su dapat dengar itu semua to, tapi dong kan lari iko terus datang di Tuhan. Tuhan su kasih itu, tapi kan muncul dia pung soal setelah su puas dengar Tuhan pung ajaran, dengar Tuhan pung isi hati. Nah, ini ada muncul soal, dan itu soal itu ini kantara dari ini orang banyak dong pung muka ini. Ya. Dan itu murid-murid dapat lihat ini orang banyak pung muka, dari murid-murid dong omong di Tuhan Yesus bilang, "Ai bos e, ini suruh ko ini orang dong ko pulang dulu. Pulang ko dong pi cari makan di mana di situ, kasihan, supaya dong bisa makan." Tapi kan kasihan dong su lihat dong pung muka son laku-laku lai, dong su lapar itu, ya. Kasihan, karmana ko dong hanya dengar ajaran sa tapi dong pung parut lapar. Jang sampe nanti dong bilang, "Ai, ini Tuhan Yesus ini ada kuasa ma hanya omong-omong sa ko kasi senang kotong pung hati, kasi puas kotong pung keinginan. Tapi ini kotong su lapar bagini ju, baptua sonde lihat, sonde nodek begitu." Ya, jang sampe itu, ini orang banyak omong begitu. Nah, ini murid-murid ini, Tuhan pung anak buah ini, dong dapa lia itu. Jadi dong omong di dong pung bos, Tuhan Yesus, ya. Tapi, saudara-saudara semua, Tuhan Yesus pung manyao itu bikin ini murid dong takuju semua. Ya. Bikin dong kaget, bikin dong bingung juga. Ya. Kan Tuhan Yesus bilang, "Sonde, bosong yang musti kasi makan sang dong." Astaga naga, ular naga. Dong yang kasi makan ini rau doi dari mana? Hah? Ini manusia bagini banyak ini. Ai, ribuan ini bagini mas. Kasi makan karmana jam model bagini ini? Ini tukang-tukang dong, tu orang yang karja tukang dong. Dong karja satu tahun pun dong, doi yang dong dapa son bisa kasi makan ini orang yang bagini banyak. Dong mengeluh begitu, ya. Dong mengeluh begitu dengan dong pung bos Tuhan Yesus. Ya, memang begitu sudah, Bapak Mama dan basaudara. Kotong manusia tu begitu. Kalau dapa soal atau kasi tanggung jawab begitu, itu kotong mulai pereksa-pereksa, lia-lia, omong-omong kotong pung kurang, omong-omong kotong pung sonde bisa, omong-omong kotong pung masalah. And then dia pu ekor-ekor tu akhirnya sonde mau laksanakan itu tugas, laksanakan itu tanggung jawab. Ya, itu kotong manusia model begitu, suka yang begitu itu. Kotong lihat saja di mana-mana, kalau ada omong bilang mau bikin itu, wah, omong dia punya yang berat-berat, susah-susah, ke sonde mau begitu, ya. Nah, itu biasa kotong. Tapi lain kotong manusia, lain dengan Tuhan. Jadi waktu dong omong begitu, Tuhan sonde iko dong omong. Tuhan bilang, "Coba bosong pereksa dolo. "Pereksa yang ada di antara bosong semua. Ini pereksa. Itu ada apa sa di antara bosong?" Pereksa. Nah, itu. Tuhan mau supaya dong lihat dalam dong pung diri. Itu bukan lihat ini apa yang kurang, yang sonde-sonde, yang son laku-laku, yang bisa bikin ini tugas son jalan. Tapi Tuhan mau supaya lihat ini yang bae yang ada tu apa. Nah, kalau orang bahasa Indonesia bilang potensi-potensi. Nah, ini dia pung bisa-bisa tu apa yang ada dalam kotong pung diri badan ini, di kotong pung sekitar ini. Ini apa yang ada? Lihat itu dulu, cari. Ini bilang pereksa, ya, pereksa itu. Nah, kalau dong su pereksa, nah, sama ke ini to, dong su pereksa, dong su bacari-bacari, ternyata dong dapa lia, weh, hanya ada ini roti, ada ma hanya lima buah sa, lima buah sa. Ini ikan, ada tambah ikan dua ekor sa. Aduh, ini mau jadi apa kalau roti lima buah dan ikan dua ekor? Ini dong bawa pi Tuhan pung muka, dong bilang, "Ai, bos e, kotong su pereksa ma ini hanya ada lima roti sa deng dua ekor ikan." Ini kotong bisa bayangkan, kira-kira waktu dong datang katemu deng Tuhan Yesus itu, dong pung muka model karmana? Oh, dong pereksa, ternyata yang ada di sekitar dong ini, yang ada di dong punya tampa simpan dong itu hanya ada lima roti sa, ini ikan dua ekor sa. Dong bawa pi di Tuhan pung muka lalu. Oh iya, tapi ternyata dong lihat Tuhan pung reaksi itu kan beda. Tuhan sonde bilang, "Ai, ko pung sadiki ana lai, mau bisa karmana hanya lima roti dua ikan? Sonde ada lai ko?" Tuhan sonde begitu e. Tapi Tuhan bilang, "Mari datang, ambil." Tuhan punya reaksi itu bikin dong ju jadi bingung e. Beta rasa dong ju bingung, "Ini Bapa Tuhan ini karmana ini e? Ini bos ni. Hanya lima roti dua ikan, tapi bilang, 'Mari, mari bawa datang.'" Dan kotong tau semua ini cerita karmana ini barang yang sadiki ana, roti lima, ikan dua ekor ini. Waktu dong bawa datang kasi di Tuhan pung tangan, bawa pi Tuhan pung muka, Tuhan lalu doa kasi berkat, ya. Tuhan angka muka pi di langit, ya, lalu Tuhan doa berkat. Dan lalu Tuhan suruh ko dong babagi, ator ko babagi sudah. Jadi, aduh, basudara semua, bukan mangkali, tapi beta rasa ini yang harus jadi kotong pung sikap dalam kotong pung diri. Kotong punya diri badan, kotong pung bisa apa, yang ada di sekitar kotong apa, kotong jang parna anggap reme. Jang parna lia itu ke sonde laku-laku, son bisa-bisa. Ya, son jadi soal. Tadi kotong su omong, beta su omong di muka itu, Tuhan tu ada liat kotong satu demi satu, keluarga demi keluarga, apalai kotong banya orang. Tuhan ada liat kotong masing-masing. Nah, bawa sudah yang kotong punya, bisa-bisa dong itu, yang ada di sekitar kotong itu, apa yang kotong bawa. Bawa pi Tuhan pung muka. Ingat, mungkin kotong pung mata ni bilang liat itu terlalu sadiki, terlalu kici. Tapi di Tuhan pung tangan, sonde ada yang namanya terlalu kici, terlalu sadiki, sonde bisa. Dan ini bukti to. Waktu Tuhan terima dan Tuhan ator berkat, tinggal kasi makan sudah, ator. Tinggal nanti ini, apa, dong Tuhan Yesus pung ana bua yang jadi Tuhan pung kawan itu, ya, tinggal dong ator sudah. Ya. Dong ator cara supaya karmana ko bisa ini orang-orang semua bisa dapat makan. Nah, atur, atur, harus atur yang baik supaya jangan sampe ada yang tacecer. Waktu layani jangan sampe ada yang tacecer. Jadi kotong lihat sini kan dikasih gambaran itu, oh, ada duduk 50 orang, ada 100 orang, lalu kasih makan semua. Ya, su abis kasih makan, lalu dong kumpul lagi, oh ya, ada sisa, oh, sampe 12 bokor itu. Bayangkan sa. Nah, jadi saudara-saudara semua, ternyata begitu ya. Jadi kotong sebagai Tuhan pung kawan itu kerja, ingat bae-bae. Kotong Tuhan pung kawan kerja o. Tugas ini, tugas untuk urus ini orang semua pung hidup ini, ini Tuhan pung tugas, Tuhan pung kerja, dan Tuhan pake kotong. Jadi Tuhan pung kerja. Jadi ini pekerjaan, Tuhan pung pekerjaan. Karena itu, kotong mau ada berapa saja, berapa, mau kotong keadaan karmana sa, son usah ragu, son usah takut. Kotong bawa sa pi Tuhan pung muka. Nah, Tuhan, itu dia pung berhasil, son berhasil, Tuhan pung urusan. Kotong pung tugas bawa di Tuhan pung muka. Dan kotong jadi Tuhan pung kawan kerja yang bae, kotong urus pake tata cara yang bae, sama ke ini murid-murid dong ator bae-bae. Abis itu supaya ini dong kumpul ame yang sisa untuk jadi dong pung bakal lai to, waktu nanti dong jalan lai. Akan talalu hebat begitu. Nah, itu Dia punya cara. Jadi Tuhan talalu manis sekali untuk rawat kotong pung hidup. Son ada yang kurang. Memang ini dunia sudah jatuh dalam dosa. Tapi ingat, dunia mau berdosa karmana, mau rusak karmana, kalau kotong betul-betul satu hati dengan Tuhan, nah, itu Tuhan akan atur. Biar sedikit anak tu bisa jadi berkat untuk banyak orang. Nah, itu dia pung kunci. Dia pung kunci, kotong jadi Tuhan pung kawan yang yakin betul. Karena ingat bae-bae, bukan hanya ini barang-barang dosa, tapi yang ada di sekitar kotong, bahkan di kotong pung dalam ini, sapa? Kotong pung Tuhan. Itu Dia yang pegang kuasa sorga, Dia yang pegang kuasa bumi. Ini langit bumi semua, segala dia pung isi kan Tuhan yang bikin to. Jadi dia pung pesan untuk kotong semua, basaudara, ingat bae-bae, Tuhan talalu sayang kotong. Tuhan rawat, atur, urus bae-bae kotong pung hidup. Son ada yang talalu sedikit, son ada yang talalu kurang. Ya, tinggal kotong bawa sa pi Tuhan pung muka. Harus bawa dengan betul-betul, dengan penuh hati, dengan sungguh hati. Ya, darat Tuhan punya, laut Tuhan punya, udara Tuhan punya. Tuhan bisa pake dan Tuhan mau pake untuk rawat, untuk urus kotong pung hidup. Ini semua jadi Tuhan punya alat yang Tuhan pake supaya kotong tambah percaya dengan Tuhan dan kotong semua angkat Tuhan pung pelayanan, ya, dengan sungguh-sungguh. Begitu kira-kira ini pesan untuk kotong semua. Tuhan kasih berkat kotong, Tuhan kasih mangarti sang kotong semua. Oke, Tuhan berkati saudara-saudara semua. Baik, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih banyak. Kalau begitu Tuhan punya cara kerja, begitu yang Tuhan punya cara atur, maka kotong sonde usa ragu lai. Kotong semua sonde akan ragu lai, sonde takut lagi untuk kasih jalan ini hidup. Kotong ada di mana saja, kotong dalam keadaan apa saja, Tuhan sonde parna kastenga kotong. Karna Tuhan su jato hati deng kotong. Sama ke ini firman, Tuhan sonde mau liat kotong kalaleran dalam dunia ini. Tuhan sonde mau kotong idop sama ke domba-domba son ada gembala. Tuhan bukan hanya urus kotong punya roh, kotong pung jiwa, tapi Tuhan ju urus kotong pung diri badan, kotong pung makan minum. Tuhan ada perhatikan. Terima kasih banyak, Tuhan Yesus. Terima kasih. Karena itu biarlah semua anak-anak Tuhan yang ada belajar untuk percaya terus dengan Tuhan. Belajar untuk mau setia dengan Tuhan. Belajar untuk mau tekun, mau rajin, dan belajar supaya jangan kasih kecil apa yang ada dalam diri. Biar itu sedikit, biar itu kecil, tapi kalau bawa di Tuhan pung muka dan kerja dengan percaya di Tuhan, pasti akan jadi berkat. Terima kasih. Tuhan kasih berkat semua Tuhan pung anak-anak yang dengar ini renungan. Biar semua dapat semangat kembali. Samua yakin bahwa kalo deka deng Tuhan, Tuhan sonde parna sonde nodek, Tuhan sonde parna kastenga untuk kotong kalaleran dan mati kalaparan di ini idop. Karna Tuhan pu ayat di laen firman ju ada bilang bahwa sonde mungkin orang-orang yang takut Tuhan itu, parcaya di Tuhan itu, dong pu ana cucu itu nanti jadi orang tukang minta-minta di ini idop. Tarima kasi banya-banya, Tuhan Yesus, tarima kasi. Ini kotong pung doa, ini kotong pung ucap syukur, Tuhan tarima, dan biarlah kotong samua tamba kuat, tamba parcaya deng Tuhan. Sampe nanti kalo Tuhan su ame kotong dari ini idop, kotong sanang untuk terus salamanya dalam Tuhan pung tampa. Tarima kasi banya-banya. Amin.